Tei mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa Faʻati Mataʻeinaʻa, ʻia ora na. Teie hepetoma tei ʻō nei tātou i roto i te ʻoire o Faʻaʻā nei. Mea rahi roa te taureʻa i ʻō nei. E aha ia te tumu parau? E ʻohipa ʻāpī tei tae mai nei i tō te fenua nei, e riro atoʻa e mea maoro roa. Hōʻē ʻori. ʻO tei parauhia hip hop. Haere tātou, nā Tinomano te reira e faʻataʻa mai. Tinomano, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tei roto ʻoe i te hōʻē ʻori e auhia nā ʻoe, tei parauhia hip hop. ʻAe. Nō hea mai teie ʻori, e mea nāhea ʻoe i haere mai ai i roto i teie huru ʻori? Teie ʻori nō fenua Marite mai, e ʻua mātaʻitaʻi vau te ʻāfata teata, e ʻua hiʻo vau te ʻori hip hop, e mea ʻuru nā ʻau, e ʻua tāmatahia vau e ʻori i tāʻu fare, e mea ʻuru nā ʻau. ʻUa faʻaroʻo au ē, ʻua rē ʻoutou i te hōʻē tataʻuraʻa. ʻAe. ʻO vai te iʻoa o tā ʻoutou pupu roa, e i hea ʻoutou i te rēraʻa i roto i tēhia ʻori? Tāʻu pupu e TCB, Tahitian Cyber Breaker, e ʻua ʻāmui mātou i roto i te tataʻuraʻa Challenge Hip Hop Original. ʻUa rē ʻoutou i tēhia huru ʻori? Nīsio tei parauhia chorégraphie. Nā tā mātou taʻata faʻatere iā mātou e haʻapiʻi atu iā mātou. E ʻori mītera, ʻaore mītera, mītera, mītera. I hea ʻoutou e faʻaineine ai iā ʻoutou? I muri i te fare ʻoire nō Faʻaʻā. E ʻori nā ʻoe i terā huru ʻori i niʻa i tēhia pehe? E ʻori ʻoe e nīsio te pehe nō te fenua Marite mai, ʻaore rā nō fenua Farāni mai. Hōʻē mahana, hōʻē taime faʻaineineraʻa ʻoutou, mea nāhea ʻoutou i faʻaineine, nā ʻoe e faʻataʻa mai? Tāpeʻa nei mātou i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, e ʻua haere mai atoʻa mātou, parau mā parahata, e nō te taʻata haʻapaʻo atu iā mātou, nāna ʻua parau mai, ʻa haere mai, e ʻori mātou, e faʻaineine atu vau iā ʻoutou, haere atoʻa e mātou, nāna parau mai, ā, ʻoe, e ʻori ʻoe i teie, e haʻapaʻo maitaʻi atu iā ʻoe, nāna ʻua parau atu iā mātou, ʻa hiʻo maitaʻi, ʻeiaha ʻoe e haʻamāuiui atu iā ʻoe. I roto i te ʻori hip hop, hōʻē noa iho huru ʻori, ʻaore rā, tē vai atu ra te tahi? Mea rahi huru ʻori, tē vai ra te boogaloo, breakdance, pop, ondulation, mea rahi ʻori. E aha tō rātou taʻa ʻē raʻa i roto i teie mau iʻoa tā ʻoe e hōroʻa mai nei? Tē vai ra te ʻori, e ʻori nā ʻoe e nīsio tā ʻoe rima, nīsio tā ʻoe ʻāvae, tā ʻoe ʻōpū. ʻIa hiʻo-noa-hia te tahi mau taime i terā mau taureʻareʻa i ʻori, nā hiʻo e fatifati atu ra ia te tino, i niʻa i te upoʻo, i niʻa i te ʻōpū, i niʻa i te tua. Te tahi mau taime ʻaita e fifi e roaʻahia mai? Nehenehe ʻoe e māuiui atu tā ʻoe rima, tā ʻoe ʻāvae, tā ʻoe rōpū, e māuiui nei ʻoe mea fifi rahi roa. E aha te mau mauhaʻa, te mau rāveʻa tā ʻoutou e faʻaineine i ʻore te reira mau huru fifi ʻia roʻohia? Tē vai ra ʻoe parau mā spray, parauhia spray. E māuiui nei ʻoe i te tahi, nīsio tā ʻoe i te tahi vāhi. E pāmu nei ʻoe i nīsio, E iti mai te māuiui? ʻAore ʻoe māuiui faʻahou. E mai te mea e fati roa te hōʻē vāhi. Il faut pāmu atoʻa te reira spray? ʻAita, ʻaita, il faut e haere roa i te fare hōpitalo. Nō te aha te tahi mau taime e roʻohia mai te reira huru fifi i te mau? Nō te mea ʻaore te taʻata e faʻaineine maitaʻi iā rātou. Ehia maororaʻa ʻoutou i ʻori, ʻoutou i te hōʻē huru ʻori? Nehenehe mātou e ʻori e 2 hora. Nō te reira, il faut e haʻamata tā ʻoe tino, e il faut tā ʻoe iho. ʻOri nei ʻaore rā e tūʻaro? Terā e piti. Nō te mea e faʻaʻohipa ʻoe tā ʻoe tino, e te ʻori hip hop, mea e faʻaʻohipa ʻoe tā ʻoe ʻāvae, nō te reira e parauhia ʻori, e tā ʻoe ʻōpū, nō parauhia tūʻaro, nō te mea e faʻaʻohipa ʻoe tā ʻoe iho. E aha te poroʻi tā ʻoe e nehenehe e poroʻi i te feiā ʻāpī, tē hinaʻaro ra e rave i teie ʻori? Mea hinaʻaro ʻoutou e ʻori, haere mai. Tē vai ra tā mātou pupu, e faʻaineine mātou iā ʻoutou nō te ʻori. Te tamāhine, tamāroa, te mau huru atoʻa nehenehe e ʻori i teie ʻori? Mau huru taʻata. Tinomano, e ʻaito atoʻa ʻoe i roto i teie ʻori e hip hop. Nehenehe ʻoe e faʻaʻiteʻite riʻi mai na i tō ʻoe ʻaravihi i roto i teie ʻori? ʻA ʻite mai na. Hinaʻaro ra ʻoutou e tāmata i teie ʻori, e ʻeiaha rā, nō te mea ʻaita e tiʻa faʻahou mai i niʻa. Mai te mea tē ʻite mai ra ʻoutou, ʻaita e ʻori noa iā ʻoutou, haere mai fārerei i te TCB, ʻaore rā iā Tinomano, nāna e faʻaʻiteʻite atu iā ʻoutou. Nō tātou rā, fārerei iā tātou, i roto noa i teie ʻoire nō Faʻaʻā nei, māuruuru ē. Māuruuru ʻoutou pāʻātoʻa, māuruuru Tinomano. Māuruuru ia.